Ha dynnargh dhe'n dowlen arta, hag yn-dann naw alhwedh on ni arta, ytho yth esov vy ow fylmya hebma y'm chi. Ytho pyth eus yn mis An Mis ma? Ledyoryon an bys a vydh ow tos dhe Gernow, Mebyon Kernow orth 70 bloodh, ha Skynt an Ilowek orth 10 bloodh. Ytho gwren ni dalleth gans an nowodhow bras, an governans a vynn dri kuntellyans G7 gans ledyoryon an bys dhe Gernow mis Metheven. Delia Brotherton yw trigys yn ogas dhe'n tyller may fydh synsys, hag yma hi ow kul an derivas ma. Wosa lies kyhwedhel a dhallathas neuvella a-derdro Kernow West ha pella, governans Ruvaneth Unys re konfirmyas pennkuntelles G7 po martesen D10 a vydh synsys yn Porthreptor, ogas dhe Borthia, Kernow West, yn mis Metheven dres an pennseythen 11ves dhe 13ves. Yn kynsa, my a brederas an nowodhow dhe vos kyhwedhlow fals, gow dhe dhistenna an vro dhe-ves dhe nowodhow Covid. Mes pur uskis, an hwedhlow a dheuth ha bos gwir. Desempis, yth esa derivasow yn pub le a-dhyworth media nowodhow yn Loundres, yn an ranndiryow hag yn Kernow. Seulabrys, yma folen Wikipedia ha folen Lyver Enep Kernow G7. Yma derivas a-dhyworth Julian German, ledyer Konsel Kernow, hag onan a-dhyworth Kreslu Dewnens ha Kernow. Yma derivas a-dhyworth pennweythresek Visitya Kernow, a venegas dhe vos da neuvya yn an porth. Nebes kili dybyans yth hevel dhymm. Dell grysav, y fydh synsys an pennkuntelles yn nebes leow dyffrans, ow komprehendya stat Porthreptor ha resort Kastel Tregenna. Yth esa gensow lyther yn paper nowodhow Times and Echo, a-dhyworth den fest anlowen, a ragerghis, nans yw lies mis, stevel yn an ostel may hyll ev solempnya gans y wreg agan 50ves vysyt dhe Borthia. I a resevas e-bost a-dhyworth an ostel ow leverel dhe vos defendys dhe-ves o y ragarghas, may hyll an ostel reseva hwarvos aral, dihanow. Y re beu yntredhon gesyow a-dro hirder korden a gerri lewydh an Statys Unys a ystyn dhe Borthia dhe Lananta, ha mar po lestri sedhi Russek yn an porth. A vydh daromdagow pan vydh owth oberi tus a guntel atal an chi po atal an lowarth? A vydh lowr a bastiow ha tesennow safran yn Kernow? A-denewen a henna ha moy sad, pandr'a hwer a-dro bryghlinansow tus leel? A vydh gwrys yn termyn da po a vedhons, dell yw rann brassa towlennow an governans, dilatys dre skila neptra diaswonys? Y fydh lies den ow tos a-dhia oll a-dro an bys, martesen ow tri Covid. Martesen y fydh res dhyn ni oll gortos a-ji, arta. Mes yn surredi y re beu lowr a henna seulabrys. Yth esa menek a-dro henna a-dhyworth Derek Thomas, esel senedh rag Porthia. Yma lies huni yn Porthreptor ha Porthia ow ri aga breus war an G7. Yn mysk anedha, kyns Bardh Meur, Skogynn Pryv, Mick Paynter. Martesen yma neppyth koynt a-dro dhe an dus bras an norvys ow tos omma yn jynnow ebron hag kerri tan ow kewsel a-dro dhe CO2. Mes rag tus gans negysyow omma, henn yw martesen neppyth pur dha. Mes piw a wor pyth a wra passya yn mis Metheven omma, martesen y fydh hwath an Covid omma. Martesen y fia mar gales dhe mos war an treth dhe Borthreptor. Pub rann an norvys ow tos omma dhe leverel neppyth dhe'n governansow, eh? Hag ni ynwedh, yma taklow y tal dhyn ni leverel dhedha a-dro dh'agan gonisogeth ni, agan taves ni, hag martesen pygans an dus. Y'n eur ma hag yn gwirionedh, piw a wor pandr'a hwer dres an misyow ow tos? Lies den yw pur yntanys gans an nowodhow hag yma liv a dybyansow ow frosa. Mes govenek a'm beus y fydh lowr a spas rag gonisogeth Kernewek. Ni a wra gweles. Delia Brotherton ow terivas rag An Mis. Meur ras Delia. Ytho, dell esen vy ow leverel, yma leun stroth nowydh warnan. Ytho, ottomma moy a nowodhow a-dro dhe hedna gans James Hawken. Kyns Nadelik, ni eth dhe nivel 3 dhyworth nivel 1, awos eghen nowydh an virus ow mos a-derdro moy uskis. Ha lemmyn, an governans re worras Pow Sows ha Kernow yn-dann leun strooth arta. Teyr seythen wosa, ha martesen drefen diskwitha an rewlys alhwedhans erbynn an pandemik kurun goth, yma an niver an dus gans an virus ow kressya yn Kernow. Kernow re dheuth yn skon a-dhyworth nivel 1 an alhwedhans bys dhe nivel 3. Yn sertan re kressyas an niver kas pur skon yn Kernow. Nyns yw tre po pluw vyth lemmyn heb nebes kas po nebes bagas kasys. Bys dhe dalleth an seythen ma re bo moy es 7000 kas yn Kernow. 120 anedha re verwis. Den vyth ny wonn pygemmys anedha a's teva variant nowydh an virus. Derivadow war linen ha gans paperyow nowodhow a lever dhe skapya nebes perghennow estrigys a-dhyworth Pow Sows ha dos dhe Gernow. Martesen yw henna an skila nebes kas, hag yn hwir yma bagasow bras a kasys a Dewynblustri, Porthreptor, Pennsans ha Aberfala. Mes yma bagasow vras ynwedh dhe Vosvena, Heyl, Probus hag Essa, leow heb meur a havysi po perghen estrigys. Hys ha hys, tus leel yw an vrassa rann an kasys. Towlen restra skityansow a dhallathas 14ves mis Kevardhu, ow talleth dhe Sen Austel, Truru ha Bosvena, yn kynsa rag an re koth. An governans re igeris kresennow prov ha tresya, an kynsa anedha omma dhe Boll. Lemmyn, res yw keworra an gresennow ma dhe re may fo an poblans moy dispersys, yn arbennek dhe Gernow Howldrevel, le may nag usi anedha hwath. Hwath res yw dhe bubonan obaya an rewlys salowder. Porth kov, lehewgh agas metyansow gans tus erel, gortewgh dre mar kalladow. Pan res yw mos a-dro, omwiskewgh mask. Gwith pellder 2 meter po moy a-ves an re erel nag usi eseli dha teylu po dha hwethen. Lemmyn yma Kernow ow talleth an kalessa rann an alhwedhans, pub ahanan oll a yll y weres. Ni re dhallathas an vledhen ma gans leun strooth arta, hag yth eson ow kortos dhe dre rag lettya an virus, difresya agan NHS ha sawya bewnans. Eseli an moyha godrosys y'gan kemeneth a dal omskoosa arta hag an fleghes yw dyskys dhe dre. Ny vynna den vyth bos omma arta. Byttegyns nyns esa ken dhewis dhyn. Dhe wir, my a ledyas an galow rag Kernow dhe vos yn-dann strothow kalessa kyns gedyans an governans. Lemmyn, fog Konsel Kernow, avel dres oll an barras, yw rag skoodhya trigoryon ha negysyow gwella gyllyn. Agan kynsa, may ni a bes oberi y'n gemeneth, difresya an moyha godrosys, ha surhe bos gansa an stoffys a dal dhedha dres naw alhwedh. Yn mysk anedha medhegneth ha boos. Mars yw res dhis a skoodhyans, gwra y erghi. Diwettha, messach govenek, delivrans an breghlyn re dhallathas hag yma golow yn-hons. Prysyow ankensi yw, byttegyns dre holya an hyns warbarth, an rewlys keffrys, ni a yll dos mes a'n barras ma, ha gwaytya dydhyow gwell yn-rag. Ytho, yth eson ni oll owth assaya dhe vewa arta, heb mos yn-mes ha gweles den vyth. Mes kudynnek yw, mars eus fleghes dhywgh, hag edhom a dhyski dhedha yn chi. Dyski yn chi yw an dra veur, ha hemma a yll bos pur gales. Chalenj bras yw gul dha ober dha honan ynwedh. Nena yma chalenj dhis aga didhana heb i dhe vos skwithus. Ken kudyn yw dyski dhedha taklow heb my dhe wodhvos meur anedha. Ha dyski taklow nag yw dyskys yn skol, kepar ha Kernewek, istori a Gernow ha sleynethow bewnans ynwedh. Degener Wig. Hag yth esa hwans dhe'n artist dastalleth. Yth esa Hanterhir ow restra gig rag an vledhen nowydh dhe Wariva an Vesen yn Pennsans. Byttegyns, res o dhedha gorra ardak warnodho. Distruek yw dhe bub le ha pub ordenor hwarvos yn Kernow awos bos res dhedha dilea hwarvosow hevlena. Pur lowen en ni dhe leun wertha kemmys a hwarvosow neb re wrug pesya, ha ni a vynn dynerghi Hanterhir orth Gwariva an Vesen y'n termyn a dheu. Truan o bos res dasrestra an gig. Yma hwans bras dhyn ni seni yn few arta. Kales yw Covid rag pub bagas hag artydh. Lowen on ni dhe assaya arta 10ves mis Ebrel. Da yw bos an gig dasrestrys. Lemmyn, govenek yma dhyn bos gallos dasygeri Kernow oll wor'tiwedh, wosa pubonan dhe gavos an breghlin. James Hawken, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, James. Ytho, pennbloodh 70 Mebyon Kernow yw. Neppyth bras dhe solempnya ytho, ottomma derivas gans Esme Tackley. Genys veu Mebyon Kernow 1951. An kynsa kaderyer o Helena Charles. Byttegyns, tus a vri erel re gemeras aga le y'n parti, kepar ha Richard Jenkin ha Daphne du Maurier. Lies esel senedh y'n partiow erel a skoodhyas Mebyon Kernow ynwedh, kepar ha David Mudd, David Penhaligon hag Andrew George. Mes, dres an bledhynnyow, lies kaskyrgh re besya. Mebyon Kernow yw unsel parti neb a wrussa gorra Kernow dhe nivel haval orth Pow Sows. Yn mysk anedha, agan taves nyni. Ny vynn an governans ri arghans dhe'n yeth. Ny vynn an governans skoodhya an yeth, hag nyns yw henna hwedhel nowydh. An governans a wrug dalleth ri arghans dhe'n yeth awos y vos herdhys dhyworth Europa. Hag lemmyn, gans taklow dell yns, y grys y hyll hokya rag ny wonn pygemmys termyn. Ha gwitha Kernow avel unn pow, ha'n godros a bes hwath, dell wodhon ni y'n eur ma, ha'n governans ow hwilas dasrestrans keverang Kernow North-Est ha Dewnens West. Dhe'm brys yw hebma radn an towlen an governans dro dhe Kernow y'n termyn eus ow tos. 'Th yw Kernow radn an strateji rag moy a bobel dhe dhos dhe Gernow, rag moy treven yn Kernow, rag an treylyans a Gernow dhort Kernow Kernowek dhe neb radn an Pow Sows y'n South East. Dres an gansvledhen ma, Mebyon Kernow re beu owth assaya lettya re a jiow nowydh, na allsa bos prenys gans tus leel. Towlennans, nyns yw yn-dann lagha Kernow, henn yw yn-dann lagha an bys an Westminster. Hag mars usi neppyth erbynn gnas Kernow, ny yll bos naghys marnas y vos erbynn gnas Pow Sows. Hag nyns yw henna dhe les, awos Kernow yw dyffrans. Yma re a jiow nowydh drehevys, nyns yns i drehevys rag tus trigys yn Kernow, drehevys yns war an marghas ygor, kost yw ughel. Yma'n governans ow settya an agenda omma. Konsel Kernow a wra assaya, ny wrons i assaya yn krev lowr, my a grys, dhe leverel ny yllyn ni drehevel kemmys a jiow. Mes an kaletter yw, an governans a yll nagha pyth yw ervirys yn Kernow. So, yth yw kaletter bras. Mes res yw dhyn gul neppyth yn kever henna. An parti yw ledys y'n dedhyow ma gans Konseler Dick Cole. Ev re strivyas erbynn lies tra, kepar ha drehevel gorloskva, hag assaya drehevel kevrennow dhe bartiow yn powyow Keltek erel. Nans yw 70 bledhen par dell Mebyon Kernow a wrug dalleth. Y'n termyn na, i re wrug argya rag Kernow ha'n Gernowyon ynwedh. Hag i a wra pesya dhe ri dhyn ni oll gwaytyans yn an bys ma a wowyow. Pennbloodh lowen, Mebyon Kernow. Esme Tackley, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Esme, ha ni a gev meur a nowodhow y'n dydhyow ma a-dro dhe nerth glas yn Kernow, hag yma neppyth moy ow hwarvos, ytho ottomma an nowodhow na gans Jerry Sethir. Negys a Gernow, Geothermal Engineering Limited, re sinas kevambos gans Ecotricity dhe brovia tredan dhyworth nerth tomder an norvys. An tredan a vydh gwrys dhe'n tyller orth Gonyow Kesunys ogas dhe Sen Day. Provies a vydh 3 megawatt po moy dhe'n rosweyth tredan kenedhlek, hemm yw lowr rag 6,000 chi. Ni a fylmyas an imajys ma y'n tyller nans yw diw vledhen, pan esa an negys ow tardra yn-dann, assaya an tir. Lemmyn, i a lever bos an ragdres owth avonsya. Yma towl dhe ygeri tylleryow erel ow provia moy a dredan tomder an norvys. An nessa bledhen, an negys a vydh ri nebes nerth tomder dhe vragti dowr tomm molas. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Ytho heb mar hwi re verkyas bos bledhen nowydh genen ni lemmyn, hag yma govenek dhyn ni bos gwell an vledhen ma es an vledhen eus passys. Ytho pandr'a wra hwarvos y'n bys Kernowek an vledhen ma? Ytho my a vynnas kavos tybyansow Loveday Jenkin. Bledhen a wra gortos pell yn ympynnyon tus, dell grysav. Yth esa nebes taklow drog, kleves ha tus ow merwel. Ni a wrug kelli Liz Dane dhyworth an movyans Kernewek, kepar ha Wella Brown ha John Parker ha Craig Weatherhill ha moy ha moy. Mes ynwedh yma nebes taklow da a wrug dos dhyworth an vledhen, awos moy ha moy a dus ow usya Zoom ha taklow warlinen rag dyski Kernewek ha pareusi taklow a yll bos usys warlinen, hag moy ha moy a dus ow klappya warlinen dhyworth pub le an bys yn hwir. Ytho, henn yw neppyth da dhe gelmi tus yn Kernow gans aga kenderow yn leow erel. Ty re spenas meur a dermyn der Zoom dha honan gans ober ha Kernowek. Ytho, heb mar ty a garsa gweles taklow dehweles dhe fatel ens i kyns. Wel, gwir, henn yw da dhe usya taklow warlinen neb prys yn le lewya oll a-dro ha usya meur a oyl men. Mes ynwedh da yw dhe weles tus bejeth dhe bejeth, hag ow byrla orth tus, ha keskows, hag omlowenhe war-barth. Arta y teu Pennseythen Gernewek. Ni a wayt y fydh Pennseythen Gernewek. Yth eson ni ow pareusi rag henna, mes yth eson ni ow pareusi a yll bos warlinen mars yw res ynwedh, gans neb kerdhow a-dro, hag taklow rag tus omvetya, mes gans klassow warlinen ynwedh. Hag ty o kolon dhe wir an gwerthji Kowsva rag meur a dermyn, hag lemmyn fest kudynnek yw gwitha neppyth a'n par na, awos kost meur, ha le a jons y usya. Ya, gwir, an Kowsva, heb arghans dhyworth an governans rag gwitha an Kowsva, ny vydh possybyl. Awos henn yw kostek lowr dhe witha an gwerthji pub mis, heb arghans a dhos dhyworth tus ow tos ena. Yma moy a lyvrow ow mos warlinen, hag henn yw da, ha meur ras bras dhe Emma rag oll hy ober dhe wul henna. Mes moy es yw dhe gavos neb kresen rag omprofyoryon dhe omvetya hag kesoberi, hag heb henna pur gales yw dhe wul oll an ober yw gwrys, dell yw usys. Ytho dhe wir, yth eson ni ow hwilas arghans dhyworth an governans hwath. Wel, soweth, my a glewas ny vydh arghans dhyworth an governans rag an vledhen ma, po rag an vledhen a dheu, hag nyns yw henna pur es. Nyns yw meur arghans rag an governans, mes meur arghans rag an yeth Kernewek. Hag yma own dhymm ni a wra mos dhe bledhynnyow kyns heb oll an ober yw gwrys, dell yw usys. Awos an arghans dhyworth an governans a wrug gweres an dus dhe gesoberi orth towlennow nowydh ha dhe wul fylmow ha puptra. Ha res yw dhyn ni kuntel arghans agan honan dhyworth agan skoodhyoryon dhe weres gans taklow kepar hag An Mis, hag yma res kavos arghans ow tos pub mis rag skoodhya An Mis hag an taklow erel gwrys yn fylm hag audio ha puptra. My a glewas nebonan a leverel martesen y tal bos Kernewek gorrys yn-dann Kembrek. Wel, yn Kembra yma moy a skoodhyans rag an yeth, hag yma gwir dhe bubonan dhe gavos skolyow yn yeth, ha gavos dyskador yn yeth, hag y koodh bos an keth gwiryow yn Kernow rag an dus Kernewek. Mes na allav vy gweles an governans ma y wul, ytho martesen, mars esa Kernow neb rann a Gembra, y fydh moy skoodhyans rag an yeth. Ha pyth yw degemerans agan eseli senedh? O, ass yw da gweles an yeth, ass yw da, bla, bla, bla. Mes nyns eus arghans ha nyns eus skoodhyans yn hwir. Ha henn yw an dyffrans. Yn Kembra po yn Alban yma skoodhyans rag pellwolok, rag skolyow, rag puptra. Hag i a lever yn Loundres, wel, henn yw ow tos dhyworth an system skolyow Sowsnek. Mes awos an system skolyow Sowsnek yw settys rag an dyskans Sowsnek, nyns eus skoodhyans meur rag Kernewek. Ha Loveday a venegas an Bennseythen Gernewek y'n keswel na, hag y fydhyn ni ow klappya moy a-dro dhe'n hwarvos na, warlinen, yn nessa dyllans An Mis. Kres an gwav yw lemmyn, ha nyns eus travyth gesys y'n lowarth. Marnas nebes por. Res yw dhymm kavos tri anedha, Jimmy. Onan, dew, tri, teyr foren. Teyr foren? O, pur dha. Hag yma ynwedh nebes persil. Henn yw koynt yn gwav. Pan yw an gewer yeyn, nyns yw travyth gwell ages bolla kowl tomm. Ytho, hedhyw, y hwrav vy pareusi kowl por. Ytho, an devnydhyow yw a-dro dhe hwegh aval dor, 2 ouns amanyn, holan ha puber, kwarter pinta leth, teyr foren, po peder foren, mars yns i byghan, 2 binta iskel gwynn, neb persil ha temmik knowen muskat. Gwra treghi an avalow dor yn temmigow. Res yw dhe wolghi an por fest yn ta. Hag ena, treghi yn rondys. Kemmer with y vos glan. Gorra oll an devnydhyow yn padel bras, war-barth. Marnas an leth, an persil. Ha bryjya bys yn medhel. Pareusi an persil rag diwettha. Pan yw an kowl, wel, an avalow dor medhel, ha puptra keginys yn ta, skwych yn farow an tredan, po an tan. Ha usya neppyth kepar ha hemma, kemysker tredan. Hag ena keworra an leth. Gwra y servya gans persil, bara hag amanyn. Bara gwrys yn tre yw da. Pur dha. Yma nessa dyllans An Tonji ow tos kyns pell. Gans moy a nerth, mar pleg. Yma nessa... A, yma re a wyns ena. Martesen hwi a garsa kana gans an gan ma. Martesen hwi a garsa kana. Martesen hwi a garsa kana gans an gan ma. Martesen hwi a garsa kana. Martesen hwi a garsa kana gans an gan ma. Yma nessa dyllans An Tonji ow tos kyns pell. Ytho lemmyn, agan nessa solempnyans penn-bloodh, an prys ma, 10ves penn-bloodh Skynt an Ilowek. Gwrys nans yw 10 bledhen, kales yw krysi hedna. My a gewsis gans Ian Bucknole, ev yw an askorrer, a-dro dhe'n fylm. Dege, dege, golow towli, kemmys gan gower, golow towli, Plos war an dha ras. An fylm a veu gwrys awos piwas Govyn Kernewek, neb yw chons bryntin rag askoryon fylm dhe wul fylm yn Kernewek rag 5000 peuns. Ni a vynna gul ilowek didhanus ow tochya kerensa ha gul bri a Gernow. Leverys a veu dhymmo my dhe waynya an piwas ma drefen my dhe leverel y'n profyans bos hwans dhymm gul dhe Gernewek moy rock ha roll. An fylm a veu gwrys awos piwas Govyn Kernewek, neb yw chons bryntin rag askoryon fylm dhe wul fylm yn Kernewek rag 5000 peuns. Feusik en dhe gesoberi gans Phil Innes hag Andrew Bate. I a skrifas an tonyow ha geryow yn keskowethyans gans Pol Hodge, neb a ros gweres dhedha yn-dann dreylya ha displegya an geryow yn Kernewek. Feusik en bos genev mayni roasek a studhyoryon fylm Aberfala a wrug brassa radn an sodhow. Diskwedhys a veu an fylm dres lies tyller, hag yma pobel neb a gar mires orto yn fenowgh rag may fo kovhes hwath. Gras a wonn dhe Elizabeth Ellis orth Maga, Denzil Monk ha Gool Fylm Kernow rag ri dhymm an chons. Wel, meur ras a vires orth an dowlen ma arta, ha dhe'n re a wrug skoodhya an dowlen gans mona, meur ras dhywgh hwi ynwedh, hag y fydhyn ni arta omma gans moy a nowodhow ha taklow ha puptra yn Kernewek nessa mis. Terebo nessa.